Eh, lé gars, lé gars, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bon, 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 on va là-bas. Viv la marié ! Moin sé pa la marié, moin, ou voi bien, moin lé ankor debout avèk, non, non, mé sé bien zanti, lé gars, vien, vien. Vien, ou, moin, atann, ou, dèrièr. Oui, oui, dakor. Ou marié, na bonpé manzé ? Oui, na bonpé manzé. Ouais. Koman ? Zasar i donn bonpé, zasar. Momon, té, moin. Viv la marié ! Viv la marié, té. Ou diré nou lé fou, la marié, non, mé sé... Viv la marié ! Viv la marié ! Alé, alé, lé bon, lé marshé. Viv la marié ! Ou pèy la rak, donk. Viv la marié ! La ankor, moin na la shans, i di viv la marié, la pipip pou la marié. Dernié kou moin té an mariaz èk zot, sété la pipip pou la marié. Imazine, a, otèt le nouvo marié. É la, viv la marié, viv la marié. I voi la pa zot sa viv èk la marié. Ah non, lé vré, boug la di mariaz pluvieux, mariaz heureux, li la obliyé présiz, mariaz ansoléyé, mariaz bézé. Ah non, pou fé solèy, la fé solèy, hein, mé moin na linprésion kan mèm ke lansolèyman lété proporsionèl le bèzman. Oui, dopi se matin, moin la kit la kaz le bèl-mèr, ziska soir, koté la sal dé fèt, rienk la kouyoniss. Rienk la kouyoniss. Alor, moin té pou di azot, dopi se matin, mi sort la sal dé fèt, mi sort la vaka mon bèl-mèr, mi ariv la sal dé fèt, rienk la kouyoniss. A komansé par le parin mon madam. Li lé kontan, li néna in bo zoli loto, tout linformatizé dedan. La di, va prèt anou loto pou marié, mèt le bouké devan, anou asiz dèrièr, loto klimatizé, mé pov boug néna in sèl défo, son doi tro gro. Son doi lé gro, li néna in problèm, parèy, fo zapé son ka, kan li gard télé, li gingn pa. Oblizé pran in stilo parske le pous tro gro, li tap dé tous an mèm tan. Alor, imazine aou in ti pé, imazine aou in ti pé, la, li fé lintérésan de loto, li di, oh la, ma mèt la klim, ma mont la vit. Nou fé konfians, nou, li mont la vit. Mé la tap sa avèk le pous, bin, la bèz dé bouton, le shofaz i rès bloké. Gran moi de désanm, la, imazine aou, ladan, shofaz bloké, gran moi de désanm. Éséy pa bès la vit non pli, li gingn pa, éséy fé in zès, di, non, mon madam a koté, pa késtion, èl i di konmsa, shéri, sirtou, éséy pa bès la vit parske va dégrèn mon shignon. Kèl shignon ? Ou apèl sa in koifir, in pyès monté ? I mank zis dé marié an formika dési. Li di, ah, oh, ah, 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 ah. É la, transpirasion. La, bin, sa, moin, ladan. Tan, i koul, té koul dolo, té koul partou. É bin, li la, bin, li romark pa sa, li. Kan la ariv devan la sal dé fèt, li di amoin konmsa, li néna in voi spésial, li, le parin, mon tantine la, li néna in voi spésial, li néna in voi, parske li néna labitid boir la bièr Bourbon mélanzé èk in trik, in ti pé de mièl dedan. Kan li di, ah, kan li voi mi sort de loto, mon shové an transpirasion, forséman, gran moi de désanm, ou rès bloké dan loto 3 zèr de tan, la poin la klim, na rienk shofaz. Transpiré, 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 li di, mé, sa transpirasion, mèm i koul dési ou konmsa la ? Transpirasion. Sa transpirasion, mèm i koul dési ou konmsa la ? Mi di, non, non, parin, la pa transpirasion, sa. Non, zamé, zamé, sé pa transpirasion. Moin la profité avé poin moun légliz, moin antré mon tèt dan bénitié légliz avan ni atèr la. La bann boug konmsa fé an shalèr amoin, té. Ah, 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 ah. Mé mi di, ah, oh. É moin fatigé, ma shap in kou, bann la, ba, non, gard mon lèv, hein. Mon lèv, ba, non. Mon lèv lé fatigé. Ma la anbras, la pa pou fé le vantar, ma la anbras. Dopi la fé la marsh, omoin 1 kilomèt de moun. Ah oui, 1 kilomèt de moun, imazine aou, dé moun par mèt, dé zou par moun. Fé le kont, ou, fé le kont défilé. É an plis, ladan, nou néna in défilé d'ipokrit. Mé navé, non solman lé ipokrit, mé la bèz la bav tout avèk nou. É la, i défil, i défil, i défil. É ladan, na bonpé boug la, na kozman, non, na inn la di konmsa, bin, lé pa grav, la rou i tourn, si zordi, hein, ou la anbras 1 kilomèt de moun, bin, in zour, se sra zot ke va anbras aou, sra 1 kilomèt de moun va anbras aou. Kan ou sra mor, instalé. Ah, i fé plézir, blag konmsa. I fé plézir. Ah, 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 ah. É la, mi di aou, rienk la kouyoniss dopi se matin. Talèr la, parèy. Mi di azot konmsa. Kan i sort légliz, fé atansion. Suiv bien lo loto ke lé dovan zot. Mèt zot feu de détrès, klaksonn si zot i vé, mé larg pa inn é lot, kas pa lo kortèz. Tout i di aou, wi, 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 pa de problèm. É dèk la fini sorti la, na in bonpé kour dan loto an avan, é dan rakoursi, tousa, pou ariv dovan la sal dé fèt, pou gingn gar loto promié, pou manz zoliv é kornishon, bagèt salé. É apré, kan ou fé in kont, lo maryaz lé dézorganizé, i resanm pi rien, nana in loto par-si, in loto dann karo kann, lot sou in pié zizib, nana dé kortèz, dé troi loto i tronp, i sa klaksonn dan in not maryaz, i konsèrn pa zot. Bon, sa ankor, pason, ou pé tronpé de maryaz. Tout feu de détrès i resanm. Mé mon bra, la dan mon maryaz la, nana dé troi parti klaksonn dan lantèrman d'moun. Koman ti vé té pa an salèr, kèl afèr koman ? La ti oi pa, lo loto lé dovan la. Bon, na flèr, dakor, mé sé pa lo mèm kalité. Ébin non, zot i klaksonn dovan lo pov kortèz. Tananana, zot i di, pip, pip, pip. Sa sé in manièr fé gingn aou dézagréman. I pé pa port aou shans, lé pa posib. Lé pa posib. Alor non, non, mé mon lé o bout èk zot. Pardon ? Kosa la fé ? I fo rekomans la marsh. Hein ? I fo rekomans la marsh. Mé akoz ? Lo fotograf èk lo reportèr la oubli filmé ? Ah bin la, lé bien. Non, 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 pa késtion. Non, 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 bèl-mèr, ékout amoin. Hein, mi sa anbras 1 kilomèt de moun dopi talèr la. Sa pa dir moin rekomans la, é la, dan 1 kilomèt, omoin 400 mèt, sé gar la fine ariv an pétrolié. Koné kosa i vé dir gar an pétrolié, ou ? I vé dir ke si ou la bezoin anbras azot, i fo sava dan in zone non fimèr. Non, non, ou di lo fotograf, lé pa késtion, mi vé pa, mi rekomans pa. Ou pran kom ou vé, ou pé, ou, je m'en fous. Non, non, mon, sa mon bèl-mèr, konmsa, li èm komandé, donn lézord, tousa, toultan. Non, parske li kalkil, li la mèt kat zann sou titèl, li sa fé parèy èk moin. É lo pli zoli, sé ke pou lo maryaz, lo bèl-mèr, èk son koméraz, la fé vni son sèr. Son sèr ke lé bone sèr an Frans. Dan in kouvan, mi koné mèm pi koman i apèl, in afèr kom lo kouvan dé vié toboz. Si, si, sé in mark fromaz osi. Banna i fé kamanbèr, é oila la figir lo bone sèr, si, toboz. Èl, li vien organiz lo maryaz, èl. In pé sipèrstisièz é tout, èl. Ah wi, wi. Mé in kou, ma sirpriz, zot antrinn kozé dan la kuizine, i fé zot koméraz. Lo vié sèr akaryat. Marinèt. Hein, sré vréman bien si vot zann èk vot fiy pouvé marié bien kom k'i fo. Dan la tradision, bien an blan. Hein ? Ti bouké flèr zoranzé. Ah, mon Dié Ségnèr, noré été zoli. Mi di, bin, pardon ? Ti bouké flèr zoranzé noré été zoli, nou tout marié an blan. Ti kroi ankor Pèr Noèl, donk. Ba, ton nyès la sort èk moin 2 an, ti kalkil ke ton nyès té an jashèr ? É moin té an frish ? Salèr. Tèt pa bon, tèt pa bon. Li diriz, li la, diriz. Alor, a in moman doné, talèr la, pa pli tar ke talèr la, la marié devé ariv bonèr. Moin, mi ariv légliz, mi atann. Èk lo vié sèr sipèrstisièz, la di, ou fo kraz in kokiy zèf su lo pa de la port kan la marié i kit la kaz. Mi atann, mi atann. Alor, mi domann mon kamarad, mi di, kosa la fé la marié ? Ousa i lé ? La di, pou kraz dé zèf, la. Mi di, té, mé pou kraz in zèf, té pran lo tan koman ? La di, non, non, in zèf zotrish. Zèf zotrish. Ou imazine in pé ? Ay, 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 fé lo plan, zot la. Amoin, minui, fo mi kit la sal, fo mi sava. Fo mi sava dan loto, fé la lune de miel. Pi domin, mi apèl aou su mon GSM, mi mèt lo dra anlèr su balkon, mi di aou, vien oir si la fé Pak avan karèm. Mon noir, pou sa, mi parti di, fanm la rant èk moin, la rant èk moin, la pran son liv priyèr, mèt su son zénou, la di konmsa, vou, mon garson. Non, néna in ti pé lo dan lapin, mé mi ri pa. Mi ri pa, lo dan i koné dé biftèk. La di, La di, vou, mon garson, mi di, ki moin ? Vo zistoir la relizion la, i zèn aou bonpé sa, in ? In ? I zèn aou de fèr dé foto, tousa, dé reportaz, in ? Poukoi ou vé pa mèt out bouké flèr zoranzé ? Mi di, ou koné, dernié kou, mon in kamarad la mèt in bouké flèr zoranzé dan son palto, mé li la oublié ke navé zabèy té akonpagn lo bouké. Son gèl té diform apré kan li la sort la. Lo zésin labèy la poz la. Moin, pa de bouké flèr zoranzé, in. Komans pa èk moin, in. La di konmsa, vou la, lé prinsip relizié i zèn aou bonpé, on diré, in ? A, i zèn aou bonpé. Mi di, matant, ma di aou in nafèr, pran pa mal. Dan sèt zistoir konmsa la, sé fini sa, la tradision, sa. Sé pa lé prinsip ki zèn amoin lo plis. Ou koné ou kosa, an fèt, i zèn lo plis ladan, dan sé nuit de nos, tousa ? Sé lo string de la marié.